ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଆପଣମାନକେ ମୋର୍ ସାଇରାମ ସମ୍ବଲପୁରୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ରେ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛେଁ। ମୁଇଁ ନେଇକିନା ଆସିଛେଁ, ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ୍ ଧଡ଼ି, ସପ୍ଟା ଧଡ଼ି ଉପରେ ନୂଆ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍ ମାନେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ପର୍ପଲ୍ କଲର୍ ଉପରେ ଆସିଯାଉଛେ। ପର୍ପଲ୍, ବ୍ଲୁ ଆଉ ଗ୍ରୀନ୍ ର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଡବଲ୍ ଧଡ଼ି ଉପରେ ଆସିଯାଉଛେ। ଫେର୍ ଗୁଟେ ଚାଲୁନ୍ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖମା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସ୍କାଏ ଆଉ ରେଡ୍ ଆଉ ହ୍ୱାଇଟ୍ ର ସପ୍ଟା ଧଡ଼ି ଭିତରେ ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ୍ ରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଆଁଚଲଟା ବି ବଡ଼ଟେ ମୟୂର ହେଇଛେ। ଡବଲ୍ ଧଡ଼ି ଉପରେ ଆସିଯାଉଛେ। ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ବି ଆସିଯିବା। ଯେନ୍ଟା ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଥିବା, ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ନଉଥିବେ। ଆମର୍ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ନମ୍ବର ସ୍କ୍ରିନରେ ଶୋ ହଉଛେ, ଆମକେ ପଠଉଥିବେ। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ଆଉ ଗୁଟେ କଲେକ୍ସନ୍। ଗ୍ରୀନ୍, ରେଡ୍, କଫିର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍, ଡବଲ୍ ବର୍ଡର ଉପରେ ଆସିଯାଉଛେ। ମଝିରେ ସପ୍ଟା ଲାଇନ୍ ଅଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଛେ। ଗ୍ରୀନ୍ ଆଉ କଫିର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ଟା ଦେଖୁନ୍। ଇତାର ଆଁଚଲରେ ଚାରଟା ମୟୂର ଅଛେ, ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ବି ଆସିଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ଟା। ଏନ୍ତା କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ କେନ୍ସି ନ ବି ନାଇଁ ମିଲେ, କେନ୍ତା ଗଜ୍ ଗଜ୍ ହେଇଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ କଲର୍ ନୂଆ କମ୍ବିନେସନ୍ ଟେ ଦେଖମା, ଯେନ୍ଟା କି ସାନ୍ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ। ହେଇ ଗ୍ରୀନ୍ ଆଉ କଫି ଉପରେ ଆସିଯାଉଛେ। ହ୍ୱାଇଟ୍ ରେ ସପ୍ଟା ହେଇଛେ। ଇଟା ସାନ୍ଟେ ଧଡ଼ି ଉପରେ ଆସିଯାଉଛେ। ତାର ଆଁଚଲ୍ କେ ଦେଖୁନ୍, ମୟୂରଟେ ହେଇଛେ। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ କେ ଦେଖମା, ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। କଫି ଉପରେ ମନ୍ଦିର ମନ୍ଦିର ଘର୍ ହେଇଛେ, ଗ୍ରୀନ୍ ଉପରେ ଗଜ୍ ଗଜ୍ ହେଇଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖମା। ରେଡ୍, ହ୍ୱାଇଟ୍ ଆଉ ମେରୁନ୍ ର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଡ଼ ବଡ଼ କୁମ୍ଭ ମାନେ ଅଛେ, ଘର୍ ଡିଜାଇନ୍ ଉପରେ ଅଛେ, ଟେରାକୋଟା ମାନେ ଅଛେ। ତାର ଆଁଚଲ୍ କେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ପ୍ରକାରର ଆସିଯାଉଛେ। ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ବି ଏଥି ଆପଣମାନକେ ମିଲିଯିବା। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ ଦେଖମା। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ି ପାଖେ ସପ୍ଟା ହେଇଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର। ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲୁ, ରେଡ୍ ଆଉ ସପ୍ଟାର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଯେ। ତାର ଆଁଚଲଟା ବି ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଗୁଟେ ନୂଆ ପ୍ରକାରର ଆଁଚଲ୍ ଆସିଯାଇଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ତୁଳସୀ ଗଛ୍ ଘର୍ ର ହେଇଛେ। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ ଦେଖମା। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ପର୍ପଲ୍ ବି ଅଛେ ମଝିତେ। ଆଉ ଗୁଟେ କଲର୍ ନୂଆ ଇଏଟେ ଦେଖୁନ୍, ନୂଆ ସା କଲେକ୍ସନ୍ ଟେ। ପିଙ୍କ୍, ମେରୁନ୍ ର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍, ଯେନ୍ଟା କି କଫି ଉପରେ ବି ଟିକେ ଟିକେ ସପ୍ଟା ପାଖେ ଆସିଯାଉଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍, ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ ରେ କେନ୍ତା ଘର୍ ର ପ୍ୟାଟର୍ନ ହେଇଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖମା। ବ୍ଲୁ, ରେଡ୍ ର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍। ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ ଉପରେ ସପ୍ଟାର ଡିଜାଇନ୍ ଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଉପକୁଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ତାର ଆଁଚଲଟା ଦେଖିନେମା। ତାର ମୁହଁଟା ବି ନୂଆ ପ୍ରକାରର ଅଛେ। ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ବି ମିଲି ଯାଉଛେ। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ ଦେଖମା। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ ଦେଖୁନ୍, ଘର୍ ପ୍ୟାଟର୍ନ ହେଇଛେ, ଘର୍ ଗଜ୍ ଗଜ୍ ଡିଜାଇନ୍ ହେଇଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖମା। ରେଡ୍ ଆଉ ବ୍ଲୁ ର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍। ମୋର୍ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ନମ୍ବର ସ୍କ୍ରିନରେ ଶୋ ହଉଛେ, ଆପଣମାନେ ମତେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ରେ ପଠାବେ। ଯେନ୍ଟା ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଥିବା ଫୋନ୍ ପେ କରବେ, ଆଡ୍ରେସ୍ ଦେବେ, ପୋଷ୍ଟରେ ପଠାମୁ, କିଛି ବି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ ହୁଏ। ଦେଖୁନ୍ ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। କେନ୍ତା ଟେରାକୋଟା ମାନେ ଅଛେ, ମନ୍ଦିର ହେଇଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖମା। ବ୍ଲୁ, କଫି ର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଯେ। ଏତେ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ଆପଣମାନେ କେନ୍ସି ନ ବି ନା ପାନ୍। ତାର କଫି କଲର୍ ରେ ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ପ୍ରକାରର ଆସିଯାଉଛେ। ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ବି ଆସିଯିବା। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍ ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ, ମଝିରେ ଗମଲା ହେଇଛେ, ପିଲା ଟୁକେଲ୍ ଠିଆ ହେଇଛନ୍, ନୃତ୍ୟ କରୁଛନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ଦେଖୁନ୍, କଫି ଆଉ ପର୍ପଲ୍ ର, ଯେନ୍ଟା କି ଛୋଟା ବର୍ଡର ରେ ଆସିଯାଉଛେ। ତାର ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, କଫି ରେ ଅଛେ। କେଡ଼େ ବଡ଼ ଭୁସ୍କା ମୟୂରଟେ ହେଇଛେ। ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ବି ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍ ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ କେ। ବଡି ସାଇଡ୍ ର ୱାର୍କ ଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଯେ। ଏନ୍ତା କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ ନୂଆ ଆସିଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ହଳଦିଆ ଆଉ ରେଡ୍ ର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ବିହାଘରିଆରେ ପିନ୍ଧି ପାରବେ, ବିହାଥି ହଳଦୀ ଖେଲଥି ବି ପିନ୍ଧି ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ହାତୀ ଅଛେ, କଲସ ଅଛେ ତାର ଆଁଚଲ ରେ। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛେ, ରେଡ୍ ଧଡ଼ି ଭିତରେ। ଦେଖୁନ୍, ଫେର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍, ପିଙ୍କ୍, ରେଡ୍ ଆଉ କଫିର କଲର୍ କମ୍ବିନେସନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଗୁଟେ ଆଡେ ବର୍ଡର ଥିସି, ଇଟା ଦୁହି ଆଡେ ବର୍ଡର ଅଛେ, ଦୁହି ଆଡେ ସପ୍ଟା ଅଛେ। ଦେଖିନେମା। ଦେଖୁନ୍ ତାର୍ ଆଁଚଲଟା, କେଡେ ଭୁସ୍କା ମୟୂରଟେ ଅଛେ। ତାର୍ ବ୍ଲାଉଜ୍ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଯେ। ଆଜି ଲାଗି ଏତ୍କି, ଜୁହାର।